Jáhkán Snapple, ja maid mielde. Snapple spiller med. Casino. Cold gal lea duo. Duo lea Cold. Buot biktasat. Makkár biktasat das? Apsi mun. Na, apsi, men. Joo, ii mu dat. Joo, mä näin. Háliidat, sihkkarit, muhto gávdnat hoggá, sosa mii rotatet, jus campe min birra. No. Ja ná lea lepke dasa čohkkánan. Makkár oahppat latnjat diet lea? Ja dat gullon gáijut lea. Dieppe lea vissa presideanta, diet lea. Ja dieppe báhčá min doppe. Gos de vel báhčá? Dat lea Cold, de viežžá bissu ja láhkai šuššiid. Dat eai ba hii mii ráhte, dat eai ba boađe birget. Oaidná veaháš mu, báhčii. Snapplego lea mielde? Joo. Leago mus dálkkas? Ná, ná, fal vekki. Gos dat leat? Diet leat doppe nuorttas, njuolga nuorttas, dien viesuin. Pusheme. Ahte doppe Rozhok hillasgo? Ja, nuorttas, E. East. No, oi, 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 ja, east, nuorttas, nuorttas. Shroom, Shroom go hástá, čállá chattii, mun dieđán go man garrasit dat campeme. Ja muhto stream snipeme. Aha, dat lea gullan ain. Ja mun close. Gii? Dieđe gii. Dat ii sáhte close. Gii dat báhčá? Hávlár. Uzi. One dig. Ja, dat man ei han haft. Voi, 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 dat Cold. Na gos dat Snapple dalle? Dan mii fertet gávdnat. Diet dat gullo. Gávdnat. Diet leat dat mii gullo báhčime doppe. Gávdnat Snapple. Gos dat lea? Nice. Jahá. Borte, diet mu gottii. Ja man ei han have. Uf. Uf, dat lea vissa dál váivi leahkit. Oi, voi. Mii dat du, leago dat rosa viessu, vai? Dat mii lea mu guoras. Jahá. Gullo pusheme. Aga dat ii gullo gal Snapple jovkui. Joo. Eará go deaivven ja bures. Joo, diet lea. Go dat lea eanet, okei. Chewbacca X. Gii diet lea? Dat lea Shroom. Vai dat lea Shroom, jahá. Pushe gal nu nápse. In mun gal pushe ná. Jáhkán doppe lea akta duoin njeallje viesuin doppe. Gos dat lea dat Shroom? In dieđe. Doppe lea akta dain njeallje viesuin, jáhkán. Dat lea mu viesus. Mun merken viesu nummer 3. Dat lea mu viesus, vai diehtibehtet. Ole, dat lea campe mu viesus, Chewbacca X. Shroom. Gávnnaiga mu. Diet lea, gula, lásaráigge. In dieđe deivengo. Doppe lea badjegearddis gáijut. Dál mun lean albma, dál mun lean vissa albma pro gamer go álget stream snipet. Na gulai du, gulai du birra juste. Ja, it daga goit maidege. Astá gullo streamas. Nei. Viega, viega gottát. Easy for you. Okei, mol. Execute. Why bitch, man? Why bitch? Why bitch, man? Don't be. Ei, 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 ei. Don't be, sorry. Don't be. Nii, ja mun lean han have, voi mai. Sorry, but it's not your time. Goddego, goddego du? Ja. Oi, ja mun lean han have. Oh. Maid dat boahtá chattii čálestit? Ja mun lean han have. Dá lea dieđusge dat, ja lea, ja mun dat ferte mannat chattii čálestit. Help me. El presidente, help me. I am knocked. Are you knocked? I am knocked. Open door. Open door, please. Okay. Don't be gandu, please. Hey, brother, don't be gandu, please. Why you give ticket? Gii dál lea jápmán dása? He? There is Shroom. Báhčii beattán goruhit hen. Vai, okei.